Mai a fì. Mia piö. Ascolte, che töcc i gh'à i nömer, l'è per via de la privacy. Oh, ascolte, al se fà de forsa, al se dèste fò e 'l indaghe in del sò lècc. Sö. Aspèta ü momènt che ma dòvra de üsà ol bocal. Ma come dovrà ol bocal? Al völerà mia fàla ché? Ma a me la ma scapa, eh. A gh'à rie piö a tègnela, la ma scapa. Ah, ascolte, perché gh'è ol papagal? Dove ol papagal? Al vède gnach, al sènte gnach. Ma mia ol papagal che 'l pènsa lü, ma chèl che 'l ghe servirà quando al sarà in del lècc e la ghe scaperà. Cioè? Mia frèt de fà in del lècc. Ma dai, chi la ülìa fà quando i è s-cetì. Ma alura i ma metìa sö ol panolone, co la traèrsa. E alura nóter an ghe meterà ol panolone, a vèd, dai, sö, sö. Ol bocal, 'ndó 'l mète ol bocal? Ol bocal, dàm a me ol bocal, sö, che mète ché in de comodina, sö. Oh, che... No, va mia bé, va mia bé. Mète ché in fónd al lècc. Ché a portada de mà, che la ma scapa, l'è lé pronto. Eh no, che a ghe mète ché sota. Eh? No, perché? Sö, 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 al varde che quando la ghe scapa, che al dòvra la padèla. Sö, sö che, sö, sö in del lècc. Sö, chèsta al dòvra la padèla. Oh, chèl laùr lé! A ma é de gregnà, adóma a tocàl, al ma fa gratatö chèl laùr lé. La sfiorese. La sfiorese? A cos'è? Ai gambe? No, ché ai ciape. Pènsa che la mé Giulia la gh'è mai riada a fàm öna puntura gnè in del cül. Perché quando la m'à fregà ol cotù co l'alcol snaturato, a ma gnè de gregnà compàgn d'ü mat. Figürét chèl laùr ché, bötala via, bötala via. Dai. La mète ché? Alura nóter an ghe meterà sö ol panolone. A ma fa ègn de gratà pò a chèl, a ma é de gregnà. Ma ascolte, al porta mia i müdande alura? No, l'è vèr. No, no. Perché i ma frega de pèl e i ma fa ègn de gregnà. E i braghe alura? Ma chèle. Prima de 'ndà a vedì, a sì scoafó. No. Ciape ü pó de talco smerdolato e freghe sö i gambe, e pò tire sö i braghe. A se ciama mia talco smerdolato, ma talco mentolato. Per te. Ma as pöl saì perché l'è stacc ricoverat lü, eh? Signorina, che... Signorina, la prostica. La prostata, al völerà dì? Völe dì che ol dutùr al m'à dì che l'ó gròsa compàgn d'ü melù e la vesciga la gh'a stà piö, la té piö, a l'è in del continent. Ma... Oh, dutùr, la... Gregna lü. Che problema? Oh, dutùr, al völ dì che lü l'è incontinente. Ecco, pròpe issé. L'è pròpe per chèl che 'ndó sèmper in giro col bocal in di mà. Facc mia zó che 'l cöl. Ho capito. Ma ascolte, al l'à facc l'ecografia, eh? No. No? Ó facc i ciovèi. Però ma regórde piö quando. E gh'è gnit anche l'esploratore. L'esploratore? Dall'Africa? Mia de l'Africa, no, de l'ambulatori del dutùr. Insoma, i m'à facc l'esplorassiù rettile. Ü dutùr, che mal che m'à facc. Pègio de mèt dét öna supposta che... 100 chili. E con du dicc gròs compàgn di paracàr. Che la presènta i dulùr del parto. Eco, pègio amò mé. Ma come fal a dì che l'à mia mai compràt i s-cècc? Mé no. Ma ó la mé Ginetta. Ah, sì? Che usà che la fa. Poarina, l'à sofrìt. L'è stacia 3 dé sènsa mangià. La gh'è stacc a ultà e pirlà. E gh'è i burlì di öcc che mé anca gh'è gnit fò del sò büs. E dopo? Dopo finalmente l'è nasìt. Grand e gròs come ü vedèl. Certo. Ada che la Ginetta l'è la mé aca preferida. Ma che c'era le mani? Ma mi porta che? Mi porta che è? Brave. La visita, capisci? Rosa, sta ciamà sö al pronto soccorso. Va bé, ascolta, perché mé ma fermi ché con lui, va bene? Ascolta però. Dimmi. Ada che chèl lé al völ dovrà ol bocàl. Faga capì che... Al è ol mé bocàl, al dovra apéna la padèla, va bé? Dìghel pò. Mé 'ndó, alura i lasse ché a té. Preoccupa è mia. 'Ndó, 'ndó. Sta tranquilla, che mé la pense. Che atenta, eh. Sarò mé sò angelo custode, va bé. 'Ndó, 'ndó. Ma, Madóna, me vègn in mènt ü laùr. Ma gh'ó de mèt i vòste cartèle cliniche, a 'ndó a töle, pò 'ndó a töle anche de chèl óter repàrt, va bene? Pöde fidàm quach momènt, per amor de Diu? Lé, signorina, anche nóter gh'à mia pura, sté ché de per nóter. Guarda che pö. E gh'ì bisògn, ol campanèl. Quale campanèl? Madóna, chèl pirlì che gh'è lé in banda, no? Dóe? Lé, àdel lé. Ah, chèsto? Chèl. E co bisògn, sune chèsto? Suna chèl lé. Va bene, vadi pure, vadi pure. Va bene, va bene. Mé, Piero. Cosa gh'è? Ó fai pröva pulsante, o no? Perché Piero, ma che bravo! E intanto che me, capìt? Vadi, vadi pure, vadi pure. Ma piaccotata me a tira. Cosa gh'è, no? A m'à dicc de sunà quando gh'ó bisògn. E alura? E alura gh'ó bisògn. Cioè? Gh'ó bisògn del bocàl. E fa cos'è? E cosa devo fà con quello? Mé só mia. Mé só che nel vaso mèt i fiùr, ma del bocàl cosa ne só mé mai? Ah, la sa mia cosa ne fó del bocàl. Arda che fó mé. Ma nel mar, che a dovra apéna la padèla e basta. Ma quale padèla e padèla? De la padèla a fa cös i bistèche e basta. Mia de l'ótra roba. Pècc e la spösa pò. Eh no, carino, ché a dovra apéna la padèla e basta, capìt? Ma mé, ma fa grignà la padèla. Ma prende pö. Spèta. Ma scapa anche l'ótra da urbe. Un attimo, che la padèla e pò. Pöde fala de ché? Certo, certo. Oh, me certo. Che mal de pansa che gh'ére. E dopo? Ma l'era troppo buona. Ma che bella figura, ma dai. Eh, ce l'ha le mani. Che roba té. Ma ciao, té. Pòta, va, don Giacomo, ma che a völ dì te du? Ma che? Ma perché? Pòta, a pènse che a vé ché a fa, a divertì, in balera. Gli dico a taghère, no? Pòta, va, ol dutùr al m'à dicc issé, che a völ la privacy. E m'à dicc de diga a nigü. Ma che malattia era? Come se sia io qui là? Ma era infettiva? È mia proprio una malattia, no? Anzi, l'è una malattia. Ma più di mia, tüta l'è una malattia. Ma capiamo la cosa, no? Ma certo che ho capito. Ecco. Al è mia manco ol Piero, eh. Guarda, guarda té. Mi capìt fergót con té. Nemmeno capìt con té. Ma ol dutùr al m'à dicc issé, te gh'é la boca serada. Alura ó capìt, guarda che se te gh'é la boca serada, a völ dì che te gh'é la lengua malada. Te gh'é i èrem. Sì, la frega, tesoro. Ol vermifugo Ciccarelli. A m'à dà sempre la mia mamma quando io c'è. A m'à parlà de chi èrem ché. Sì, no. Sì, no. Che me ha di bene. Ah, te via, ó dì bèla, al savìa mia ol vermifugo Ciccarelli. Ah, no? No, al savìa ol callifugo Ciccarelli. Ecco perché me fa fadiga a parlà ieri. Però in compenso me ne sciurcai al pé. Ma disìa sempre ol specialista di pé, eh. Eh, ma che pò specialista di pé, di töcc i pé? E pò chi gh'è? Ol pediatra, o no? No, ma dìm perché te ricoverai. Pòta, ol cör. Ma che gh'ét al cör, té? Oh, pòta, sto cör. Ma sènt, al pé che fa lì de strani. Dò ölte sé e öna mia. Ol dutùr, ol dutùr al m'à dicc issé, che al somèa ü diesel. E chi te fa mia pagà ol boll? Oh, però, ol mé amìs Gioàn, che al gh'à stèss problema de té, che al gh'à ol cör che al sbàt come öna dròga. Ma sét cosa che i gh'à fàcc? Sì. I gh'à metìt dét ün aparècc che se... Ma sét come che al se ciama? Sì. Black Decker! Ma perché dì, ma té, ma pöl suà, diàol tropèla, nè? Eh, ma pöl suà. Te sé ripetitivo col diàol tropèla. Madóna, dai. Pöl suà. Ma cambiì i baterìe de segónda mà, che l'è quase öre. Ma no, te gh'ét mia de ché, l'è mia chèl tò pò. Ma chèl no sarebbe pò. L'è 'ndàt in ün'ótr'àuto. Te càrghet i baterìe, plac, e te pòrte. Ma té, la pò, té, ol mia de pò, l'è mé che fó ol porologo. E che porologo? Eh, sóta qualche diàol tropèla. Ma per nóter 'ndà a ciapà de l'ospedàl, no? Ma l'è infetiva, l'è mia che ciape sö ergóta ótre, eh? Pòta, ma té, al crèd che só dét issé, ma nóter. Oh, ben a té, la tò famèa pènsa. Ala che nóter am l'à ciaàt dét de nòcc in del bagn. E a mangià, cosa dìf a mangià? Pòta, va, de culasiù, ü cracker e öna fèta de persöt. A mesdé de disnà, ü cracker e öna fèta de persöt. De héna, de héna, nè. Spére che pò almeno de héna a gh'sarà ergóta de divèrs, eh. Pò va. Ma pòta, de hèl sóta, diàol tropèla. Ma va, de héna, nè, anca mé, cià, nè, anca va. Öna bèla fòia de persöt issé e ü bèl cracker issé. Non ho capito. Ma perché màngel apéna i cracker e öna fèta de persöt? Pòta, ògna. L'è l'ünica che la pàsa sóta l'ös del bagn. Ò, mé, che bèl malàt. Per mé, al gh'à l'Alzheimer. Oh, dai, ma che bröta malatéa. Ma come gh'ì facc a rincurzìs? Ah, se rincurzìs söbet, nò, té. Ah, eh? Lü a la matina, al gh'éra 'l vése de la haga hèl per 100 euro, l'è fürìt a fò. Perché l'éra convinto de fà öna nòcc esplosiva. Al domanda a lé, al dis: "Ma 'ndo l'è che 'l dórm töte i nòcc?" Öna matina al vusàa compàgn d'ü danàt. Töt ol condominio se l'è 'ndàt fò. Perché gh'è mia hö ol cafè in de moca. Eh, ògna, perché? An va là a ardàga, al gh'ìa mia smorsàt ol gas. Pò dòpo té, l'è mia fenìda lé, nè? Nò. L'è dét co la ciàf de la cà, al vülìa fà partì la machina de 'ndà. Eh, già. Ma la sa che cosa? Lü, quando 'l va al bagn, al tira mai sö ol cuèrcc del vàter. Ah, nò? In compenso 'l tira hèmper l'acqua. L'è mia Alzheimer chèl? Per té. Ecco, chèste i ótre cartèle. I mète ché, öna per lècc. De ché a ü momènt a vé ol primàre a fà la visita. Signorina, gh'ó de domandàga ü laùr. Ma éla spusada, lé? Sé. Che facia la malpalpeta che... Prego. Sö i ótre cartèle, però, a va a mèt ché ol comodì, e tö chi lé mia, perché i è inütil de nöm, perché l'óter l'è fà, capìt? Va bene. Ok. Dammi una mano, Lisa. Dammi una mano a mettere il letto, sì. Ok, ok. Ande sö, infermiera, che 'ndó a lècc per mé cönt. Pöl crèdela, che töte i sire la mèt lé la mé Bèpa, come farèla? L'è magra compàgn d'öna hardèla, e la pisa la metà de mé, d'altronde la ciame la mé metà. Oh, signorine, ardì che l'è bu de 'ndà a lècc anche de per lü, anche se l'è già ècc, eh. L'è mia andicapàt. L'è già ècc, anche per lü. Impressionante, eh? Pòrta ché de ché? Té, Luisa. Oh, al gh'à la paralisi di gambe. Appunto, i è in du per tuti i lècc. E óter, e dì che l'è ün ambient, e bisògna rispetà, che mia töcc i pöl, nè, regurdìvel bé, e chi l'è de rispetà. Porca leva! A s'è mia töcàt de concentramento. Nemmeno tu convente solo le televisioni, nè? Guarda, Luisa, 'ndèm a fà la pausa cafè. Uè, cioè. Idiote. Che l'è óta, amore. No, lü l'è óta quater. No, apéna, ma l'è piéna de pus. Oh, sia chi pö al pus. Che le brace, le date, che lavora, che fa la febra. Che l'è el pus? Ma pure la fa un pó de gargarismi, no? C'è anche l'ospedale. Vedi l'italiano, no? Ah, caro, amore. Ma che te fa con quelle? Bisogna tirarme le viade, strapare via. Ma pure, ma pure. Ol dutùr, che i tire via, via. Ma i rèi de lur romante te perdé. E che sofierà come el màntes de l'òrghen de la césa, capìo, tartù? Uè, ti fèrmi, perché adès a rìa 'l primare a fà i visite. Va bene? Dai, vota, vota. Va bene, vota. Per me era uguale, per me quattro, eh. Solo che sapete, è questo. Buongiorno! Allora, come state? Bene. Buongiorno, signori dottori. Ecco, questa è la cartella del 23, l'ultimo arrivato. Ma perché vuole iniziare col 23? Io direi di iniziare col 21, andiamo con ordine, è normale, è meglio, no? Certamente. Lei, signor primario, guardi che anche alla stazione centrale c'è il binario 21. Ma io mica sono un treno, eh. È un treno, ma è a fit. Via, via, via. Non si interrompe il primario. Questa è una regola da rispettare in ogni ospedale serio. Ecco, ormai se i mè che fede i ospedai ridicoi. Allora, dottoressa, mi dica, che dice la cartella del numero 21? Allora, vediamo. Ipertrofia prostatica con vescica a colonne, stenosi dell'uretra, nefrosi renale, con inginocchiamento dell'uretere. Mamma mia, questo non c'è che dire, l'è conciato male! Questo o si opera o non campa più, l'è morto, l'è bell'e morto. Mamma mia, ma... Ma 'l me dighe un pó, sciur primare. Sì. Cosa öl dì töte chèle parolone gròhe che la dis? Sono io. Per fà spaventà el malat? O la cönta sèmper per fà pura? Perché a me i m'à dit che gh'ó la prostica, e va. Almeno la gh'era vegnida a la me fómna. E sèmper sana come el pès. La prostata, le donne non ce l'hanno. Ah, sì? Semmai possono avere un polipo all'utero. Ah, certo, certo. Alura la mé Giulia che iga lé dét ol polipo. Però gh'ó dit bé. Cosa che sarà sèmper strano, eh? Ma fala a iga el polipo lé dét? E l'è mai 'ndacia al mar. Ma signorina, però, ve l'ho già detto stamattina, l'ho già detto. Un bell'intervento e non se ne parla più. Non mi faccia ripetere sempre le stesse cose. Ah, che fó di pé, mé se ne parla, se ne parla. Perché dopo el bel intervento a la prostica, öre saì cosa me söcét a mé, perché la prostica l'è mé. Succede che farà meglio la pipì. L'è zamò ergót. Però si può dimenticare il sesso. Perché? Perderò la memoria? Mia la memoria, ma la òia. La òia de fà? La voglia di... ghe lo spiega, infermiera? Al varde, Piero, che quando si tira via la prostata, al passa el desiderio sessuale. Perché? Dai, ma cosa dice, dì a me. L'importante è che con la mé Giulia funziona 'l motor. Eh no, con la Giulia funzionerà piö ü bel negót. Ah, che la völ ciapà ön'ótra! Che la gran Luisa, che la fa la sostituta. La prostituta, völerà dì. No, la sostituta. Perché la gh'à la hocèta che la fa chèl mestér lé, no? E quando l'è malada la hocèta, l'è lé la mader che la... Forse l'à gnamò capìt bé. Al funzionerà piö ü bel negót. Né con la sò Giulia, né con negü d'óter. Ah, dienteró mia trans? Trans no, sarà sempre maschio, ma senza la dote del maschio. E chi se ne frega della dote? Scusa, la mé Giulia, che la gh'éra mia la dote, che la dà a te. Andiamo avanti ancora a parlare della prostata? Oddio, ma politico, eh? La discussione però è già durata troppo, eh? Passiamo al 22. Ecco, questo è il 22 e questa è la cartella del 22. Mi dica, mi legga, dottoressa. Allora, megacardiopatia ipertensiva con episodi di tachicardia parossistica alternati ad altri di aritmia da fibrillazione atriale con extrasistoli ventricolari. È vero! Oh, Giacomo! Ét sentìt i paròle? La mé malatéa l'è piö gròsa che gna chèla là. Hai sentito, hai sentito? Ma al ma scüse lü, sciur primario. Sì. Ma ce l'ha qui lei la cura giusta del guarirmi? Ma certo, ma certo, qui c'è tutto, c'è tutto qua in questo ospedale. Ci sono due soluzioni. La prima è di fare una cardioversione. Invertìt a chèla ura, mò. Al ride pancia padre Olana, vedi, amico. Ehi, salì. Ho detto cardio, non in. Scüsa, ma cardioversione che l'è? Al völ dì che l'è convertìt? Ah, no, ma perché mi interrompe sempre? Aspetta, ho detto che ci sono due soluzioni. La prima è di fare una cardioversione. Oh, ma che 'l sa, poverino? Allora, le spiego io. Le applichiamo due elettrodi sul petto, le diamo una forte scossa. Io ho vinto, però. E il cuore riprenderà a battere regolarmente. Speriamo. Jacopo! Speriamo. I t'ha messo la sedia elettrica! No, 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 zitto, zitto. La seconda soluzione invece è quella di togliere il suo cuore malato e al suo posto mettergliene un altro riparato. Semplice, no? Meno mal che ho finito il Sile. Avevo avuto un blackout vecchio. Ah, sì? Evidentemente non funziona più. Ògna! Che öt, öna bateria de seconda marca. Quindi facciamo così, dottoressa. Programmiamo una cardioversione, tanto male non fa. E passiamo adesso al 23. Ecco la cartella del 23. E dica, legga, dottoressa, legga. Tonsillite purulenta. Perché? Come, tutto qua? Non le basta? Eh no, perché anche io leggo tutte quelle cose. Tonsillite purulenta. Sciura, al gh'à anche dicc che l'è sènsa piastrèle. Io, però, mia fà in casa che la finì. Oh no, sciura, àrda che mia che 'l Serafì l'è mia vòst ol òm. Ah, meno mal che l'è vù che me l'è invità. E l'à apéna dicc che 'l cala amò. Oh no, oh no, sciura, la gh'èntra mia. Pòta, la vèd, cala amò, pòta, ògna. Al sa mia quando, al sa mia quando, al sa, al sa. Come al sa mia quando? I à dicc che 'nd'ü pér de ure. La gh'èntra mia, la gh'èntra mia, Madóna. Chèl Piero, nè, al gh'à sèmper òia de schersà, òia de schersà. La vederà che l'è piö fò lé, nè. Lé l'è l'infermiera, e lü 'l primare, e 'l Giovanì, figlia mia. Ecco, pò i ga fà öna bèla trasfüsiù de sanch. Del grupo zero, e la vedrà che 'l sò Serafì al salta in pé amò compàgn de galèt in italian. E fà l'assicurassiù sö la tò éta, come... Ma quala éta, mia? Come la mé? A ta crèdet de fàla sö la tò éta? Jacopo, magare l'è lé che la gh'à dét ol polipo. Magare, magare che 'l polipo, a belase, a belase, sènsa fà che 'l tira fò 'l cör coi sò tentacoli, ah. Schia, l'è compàgn de la luna. Sènsa, morte strapà. E la se rangia coi franch de l'assicurassiù. I m'à ést che espressiù che gh'ó, tènto. A dì che i è sèmper quasi i òmegn che i stinca fò prima di fómne. Só, i m'à ést che müs che gh'ó, tènto. Dì, va bé, a gara no mü. Dì, sö, per sö, recà la America o per... Àrdela lé, sciura, söl nonèt lé. Ma gh'ém mia bisògn de l'assicurassiù, eh? Se no, come mia lü? Vevo di teré a sö. Del Piero? Pènsa, quate perche che pò, òna? Ma te perdi sö mia. Ma chi che va a viagià, Nichio? Scolta, Serafì, dèta ché. Dèta ché? Noi che andiamo? Dèta ché? Dèta ché? Dèta ché, che mé 'ndó al pià de sóta, indó che gh'è la sede de l'assicurassiù Vita Breve. Questa bella assicurassiù, perché le manda all'impresa de pompe funebri L'ultimo respiro. Ma se sa mai. Se la capita almeno, se la capita almeno, gh'avró almeno ol futuro sigüràt. Scolta, dèta ché, che mé turne indré pò. Te lo dico, ma toca dèta ché per forsa. Che dura un po' nel ta, capito? Ét capìt? Mi raccomando, eh. Guarda che mi viene da fare, per corsi a te. Ciao. E ho perduto, ma mi viene che mi fai tu fa. Ara, mètet mia bé, anche come fómna, la ciarèta. Sono l'operatore. Pià de sura. Ah, i ma dis che le base. Perché mi Sfogo. Ah, mi fate sbagliare. Luisa! Luisa! Guarda qua che ho, guarda qua che vegna là. Alura, porte de fò ol 22 e ol 21. Va bene. Alura, che mi stinche un po', mentre che fò la trasfusiù. A te, sono calme, piacere. Core che buca. Perché? Va bene. Al se sènte zó ché. Che 'l tire sö i màneghe, eh? Dai, tire sö bé i gomiti. Cosa deve fare? Ma i gomiti, chès-ce, chès-ce ché, chès-ce. Dai, sö, tire sö bé, che gh'ó de metiga dét la gogia. Ah, no, no. Ma fa 'mpressiù, io guardi mia, no. Ah, una parola, la sogniamo mia orbo, eh. Sogniamo mia orbo. Sì. Oh. Aia, Madona mia, che male. Ma se ó amò de sbüsà, me fa vedè anche me, oh. Cause adès, che dopo quando saró mórt de la pura, eh beh, giüst ü pó anche. Alura, sère fò i öcc e al pènse a argót de bèl. Va bé? Sì. A argót de bèl. A chi? A la me fómna, la purìssima, ca la m'à fàcc i córegn con ü me amìs. Come me che lé. Oh, a la me suocera. Sì. Ca l'è pègio de Nerviàl e la crepa mai. A la gh'à gna la pensiù e ghe l'ó a carico. Visto? Visto cos'è? Che l'ó zamò sbüsàt e al s'è gna rincursìt. Per forsa, per pensà a la me suocera, a vegnì ü babà, mi face l'autopsia totale. Alura, perché? Come li scordéu ol sò sanc? Eh? Sì. Come si chiama, signorina? Rosa, Rosa, come il fiore di maggio. Rosa. Certo. Me pensàe che la sa ciamès Dracula. Sì, sì. Ma l'è mia contét de saì che con chèsto gesto l'è dré a salvà la éta a öna persuna? Eh, certo. Chi sarìa chèla persuna ca vöre salvà la éta? Al varde, l'è chèl là, chèl là in del lècc, fermo che è. Spèta, spèta. Là, la fèta de persöt, eh. Ah, no, no, no. Me dispiàs, ma miga co la mortadèla, me co la negóta. Anzi, pròpe negóta. Perché da quando sai ca ol me sanc a chèl individüo lé, a me pasa un po' la fame. La salute, eh. Ecco, sì, bravo. Salute apéna lé, che l'è salute mia. Ah, s'era de fò me. Buongiorno. Automatica, eh. Oh. Ecco, Luisa, brava, meno male che te sé riàda. Che sa, detto, proprio una bella sacca piena, io forse anche. Allora, va, sì, va a letto, va a letto. Che imbrasso, eh? No, ha chiamato il dottore. Dai, gira le mani, tesoro. Signor primario! Allora, l'è pronta la sacca? Guardi, sacca piena, pronta e abbondante. Benissimo. È già là la Luisa, pronta a fare la trasfusione. Allora, noi vi lasciamo lavorare, eh? Certo. Come al solito, quando l'avrà finito, ci fa colpo. Va bene, ok. Io vado. Ma che pensa? Anche la mia fronte è per le sue. Ma io la dormia. Ma che è la dormia? L'anestesia totale. Ah, sì? Sa, a Bergamo si chiama così. Ma grullo, ma che crede che noi le facciamo un'anestesia totale per un piccolo bucherello, eh? Ma noi che piccolo bucherello? Ma nel braccio, no? Nel braccio? Certamente. Ma una mica dura, che mi metti la canetta in bocca. No, Assolutamente nel braccio. Perché il sangue deve andare nella vena, lo capisce, no? Padre, perdona loro perché non sanno. Madonna, ma che male, no? È peggio del parto. È peggio di quando mi è volato il martello in giù di Bene, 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 vedo che quasi come si sta finendo, vedi. 5 minuti, finito. Vabbè, poi ci vede l'infermiera. Ol sanch del Tirolés a l'è de tènd a cà. Dopo, piano piano, a l'è de tènd a Hoena. Eh, dura tanto la storia che... Insomma, ü momènt, no? E vederà che l'anemia la ghe passerà e l'istarà bé, vederà come l'istarà bé. Signora, lasci che questo calice. Che calice, dentro. Che l'è apéna un flaccon de vin, capìt? Ecco. Adesso piano piano. Piano piano. La faccenda un po' più dell'aspettativa. Ma piano, calma, sopra la bene. Santo cielo. Ecco, non può fare, aspetta. No. La gh'à mani di fata. Vede lé, ma farèi zà, töcc i dé. La egneràv mia per caso quach sira in balera con mé a balà? Però, è che in casa ü momènt, ma mé a só mia buna de balà. La fó imparà mé. La farèi imparà a balà la lombada, la meringa. Ah, l'è mia ròbe chi fa per mé. Pò dopo i meringhe i me rèsta söl stòmech, a rìe mia a digerìle. Pecàt, pecàt. Arda che lé la farès resüssità pò a ü mórt. Ma cosa fa? Cosa chiede? Tanta olta de lü che me va... O fai che andà con la... Buonissima. Ecco, se calmi, se la figa e vederà che la 'ndarà bé. Sì, ma che faccio? Adesso già e la camera e potete tutte là, va bene, Serafì? Ciao. No, calma che la parla, boh. Va bene. Che notissie, Serafì? Negót sigürassiù. A sét cos'i m'à dicc, chi che l'à facc a Roma, che chi in de éta i à mai facc gna öna malatia, i gh'à pèrs e gna i ciodèi, ma i è mia di disgrassiàcc. Quindi, caro, sirca de guarì, perché de té, palanche, nisba, ét capìt, Serafì? Oh, ca... Serafì! No, oh, ricomincia e ti dire. Serafì? Serafì, l'è dieta di tra... Infermiera! Infermiera, l'è ché? L'è ché, infermiera? L'è ché? Ma cosa? Forse Serafì, parlarà té. Ma sarà appena lo stress della trasfusione, no? Ma mamma mia, bèi schèrs che l' gh'à facc, che l' gh'à dacc sto sanch. Perché lü, Serafì, l'è 'ndacc in sella. Invece c'è Marco, chi? Dai, oia! Ma certo, digo, però, no, pèrde mia in dèi, sia in chirurgia e sia in cardiologia, perché in questi due casi che potrei fa venire la pressione alta e procuràga ol cactus cerebrale. No, alura, i cassète no, però coi DVD. Ah, DVD. Aspetta. Alura, gh'ó ché Giovannona Coscialunga. Che l'è la mia... Sì. Lunga, l'è... A lei, no, no, a lei. Poi, vabbè, la mia lunga. Mica la donna, eh. Poi perché Susanna tutta calda. Oh, ciò che la... Poi, vabbè, mi è rimasto. Sì, vuole sapere il titolo? Le notti inquiete di Gisella la Monella. È inquieta che va bene. Sì. Ma chi è mé che pensi mé? Sì. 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 I costa 15 euro l'ü però, nè. 15 euro? Che fa, la mütüa, che... La mütüa? Eh, che se la paga mia la mütüa? Ma va, Piero, Piero, la gallina, la granda, oh no, Piero, la granda, che tanto a gh'ó mia ol registradùr, eh, e l'è inquieta dach è söl océt davanti. Vecchi, eh. Dai, nega, diga Cicciolina, l'è mé. Oh, buongiorno, buongiorno, signor Federico. Le è arrivato il libro che le ho ordinato? Certo, mi è arrivato proprio oggi. Ah, sì? Guarda ché. Il piccolo chirurgo.